Maila' ya ta famokkat. Guåhu yan i familiå-ku, manhånao ham guatu gi Miramar Lake na bai in fanmamokkat. Estague' yu' yan i lahi-hu, si Leo. Hu sangåni gui', fanu'i hamyo shaka, lao atan ha'. Guaiya. Fanu'i yu'. Håfa i na'-mu? Håfa i na'-mu? What do you mean? Håfa i na'-mu? I haven't used it. Hunggan. A waffle. Pues ilek-ña, "What if we race?" Ya ha tutuhon malågu. Ya ha chagi umupos yu'. Atan gui'. Ai, lahi-hu. Chaddek gui', hunggan. Lao chaddek-ña yu'. Adios. Lao malago' yu' na para u yayas gui'. Pues hu sedi gui' malågu mo'na. Pues sumågañaihon ham guini na tåchong ya dumeskånsa. Lao i neni, ai adai, kalan mungnga gui' ma estotba. Hokkok ha' malago'-ña, magof i sanhiyong ginen i sanhalom. Hekkua' håfa masusedi, lao si Leo ha tampe ha' i matå-ña ni tihong-ña, ya mamokkat na maisa. Hu faisen gui' håfa guaguaha, lao manoppe gui', "Tåya'." Lao ennao ha', ti anåkko' i fumokkat-måmi. Nahong i hinanao-måmi para hami. Esta ki.